Mɛyiwanna, mì bo kaabɔ ɖo ojlɛ ogbɛsusu gege hwenu. To kan he ji, mí na tindo jlɔjɛ gbɔn jɔmiɔn Klisti Jesu tɔn dali, na ɖo nɔ la wɛn ɖagbe, kpoɖɔ na ɖo ma xomɛjlaɖoxo. Mí na sɔ nɔ ma nupinplɔn gbɔn owewe dali, kɛlɛ ɖiɖe asisa ogbɛsusu gege Klisti tɔn jlo ɖo. Gbɔn jɔmiɔn etɔn lɔ ɖokpo lɔ kɛɖɛ dali, mí na sɔ nɔ tindo ojlɛ ɖiɖe gbigbɔ etɔn na gɔkɔ na mí gbɔn na ɖo xoɖɛ na maɖoganɔ lɛ, awufiɛsanɔ lɛ, mɛhe nukun do bia lɛ, asu kpo asi kpo lɛ, hwɛndo he tin to tukla mɛ lɛ, kpoɖɔ akɔta lɛ. Un vɛ mì, na mì ni tun to mìtɔn ayi, na ɖo ɖo mima ɖo ogbɛsusu gege lɔ mɛ, kpoɖɔ na ɖo mɔyi to gɔfla mɛ kpatakpata. Mɛyiwanna, mí ɖo to nukɔn yi bɔ egbe ɔ, e kan mí to Ezekiɛli mɛ, ota etɔn 11tɔ, mí hihia ɖo le: Xumɔ, gbigbɔ ze mì daga, bo hɛn mì wa jɛ hɔngbo hwezɛtɛ oxɔ Oklunɔ tɔn tɔn ji, he to kikpɔn xlan hwezɛtɛ dali, bɔ dayi ego to oxɔ hɔngbo lɔ tɔn ji, sunnu si 25 shite, nyɛ mɔ to gblagbla yetɔn mɛ Jazania visunnu Azuli tɔn kpo Pelatia visunnu Benaya tɔn kpo, ahɔvi gbɛtɔ lɛ tɔn lɛ lɔ. Ewɔ sɔ ɖɔ xlɔ mì ɖɔ, visunnu gbɛtɔ tɔn, ehe lɛ wɛ omɛ he bla onylan wa ɖɔ, kpoɖɔ he na oxonamɛ nyinylan to toɖaxo he mɛ, he ɖɔ, mɔ be ojlɛ lɔ ma na sɛkpɔ na do ɖo oxɔ lɛ. Toɖaxo he wɛ ogo blo lɔ, míwlɛ wɛ agbasalan. Enɛ wutu, ɖɔɖai ɖo ye go, ɖɔɖai, yɛ visunnu gbɛtɔ tɔn e. Gbigbɔ Oklunɔ tɔn sɔ flɛ ɖo ji e. Ewɔ sɔ ɖɔ xlɔ mì ɖɔ, ɖɔxo, le wɛ Oklunɔ ɖɔ, le wɛ mìwlɛ ko ɖɔ, mì oxwe Izlaɛli tɔn emi, na nyɛ nyɔ onu he biɔ otu mìtɔn mɛ wa lɛ. Mìwlɛ ko hɛn alantɔshiɔ mìtɔn lɛ susu jɛ to toɖaxo he mɛ. Mì ko sɔ yi alantɔshiɔ lɛ do gɔ alixogbo etɔn lɛ. Enɛ wutu, le wɛ Oklunɔ Jiwheyɛwhe ɖɔ, alantɔshiɔ mìtɔn lɛ mɛhe mì ko to ɖo gblagbla etɔn mɛ, yewlɛ wɛ agbasalan, kpoɖɔ toɖaxo he wɛ ogoxɔ lɔ. Shigba nyɛ na hɛn mì jɛ gbonu sɔn gblagbla etɔn mɛ wa. Mìwlɛ ko si na ohi lɔ. Nyɛ na sɔ hɛn ohi lɔ wa mì ji, wɛ Oklunɔ Jiwheyɛwhe ɖɔ. Nyɛ na sɔ hɛn mì jɛ gbonu sɔn gblagbla etɔn mɛ wa, bo jo mì do alɔ ojonɔ lɛ tɔn lɛ mɛ, bo na sɔ hɛn wa hwɛdida lɛ to mì shɛnshɛn. Mìwlɛ na jai gbɔn ohi lɔ dali. Nyɛ na da hwɛ na mì to agbo Izlaɛli tɔn ji. Miwlɛ na sɔ nywɛ ɖɔ nyɛ wɛ Oklunɔ, to ɖaxo xe ma na nyi ogbo mitɔn ba, bɔ mɔ miwlɛ ma na sɔ nyi agbasalan lɔ to gblagbla etɔn mɛ gba. Nyɛ na dahwɛ na mi to agbo Izraɛli tɔn lɛ ji. Miwlɛ na sɔ nywɛ ɖɔ nyɛ wɛ Oklunɔ. Na miwlɛ ma ko zinzɔnlin to osɛnɖoayi she lɛ mɛ gba, mɔ mi ma ko sɔ hɛn hwɛdida she lɛ gba, shigba ko wa xoɖo hwɛdida akɔta xe tin lɛdo mi lɛ tɔn. E sɔ wa jɔ hwenue na nyɛ ɖɔ ɖai wɛ Pelatia visunnu Benai tɔn ku. Hwenɛnu wɛ nyɛ xɔ ɖo nukunmɛ she ji, bo yi ogbe lele ɖo ɖɔ daxwa bo ɖɔ mɔ, sho Oklunɔ Jiwheyɛwhe, be hiɛ na sɔ basi okpodo gigo kpikpotɔ Izraɛli tɔn tɔn ɖe wɛ? Oxo Oklunɔ tɔn sɔ wa de ɖɔ mɔ, visunnu gbɛtɔ tɔn, mɛmɛsunnu towe lɛ, ye ɖɔ mɛmɛsunnu towe lɛ, sunnu si sɔn ofligɔ towe lɛ mɛ kpo oxwe Izraɛli tɔn lɛ kpo, kpo yetɔn wɛ ye mɛxe tomɛnu Jerusalɛm tɔn lɛ ko ɖɔ xlan, mi hɛn miɖe dɛn ɖo Oklunɔ. Miwlɛ wɛ ye yi ayigba xe na na nutindo ɖe. Enɛ wutu ɖɔ, le wɛ Oklunɔ Jiwheyɛwhe ɖɔ, le nyɛ tlɛ ko diɔ tɛn na ye dɛn bwebwe to akɔta lɛ shɛnshɛn sɔ, kpoɖɔ le nyɛ tlɛ ko sɔ vunvun ye ɖo oto lɛ shɛnshɛn sɔ, gansho nyɛ ko nyi fiwiwe ɖe xlan ye na ojlɛ fu ɖe to oto fie ye hɛn ye wa lɛ lɔ mɛ. Enɛ wutu ɖɔ, le wɛ Oklunɔ Jiwheyɛwhe ɖɔ, nyɛ na shiyan mi kpli sɔn akɔta lɛ mɛ, bo sɔ bɛ mi kpli sɔn oto fie ye ko vunvun mi ɖo lɛ mɛ. Nyɛ na sɔ na ayigba Izraɛli tɔn mi. Ye na wa finɛ dali. Ye na sɔ bɛ onu awuxiɔ etɔn lɛ kpo sɔn ovi sunnu etɔn lɛ kpo kpo yi sɔn finɛ. Nyɛ bo na sɔ na ayixa kpoɖɔ ye, bo na sɔ yi gbigbɔ yɔyɔ ɖe ɖo mi xomɛ. Nyɛ bo na sɔ de ayixa zannu sɔn agbasalan yetɔn mɛ, bo na na ayixa agbasalan tɔn ɖe ye, na ye ni do nɔ zinzɔnlin to osɛnɖoayi she lɛ mɛ, bo sɔ nyi gbedoayi she lɛ, bo sɔ basi ye. Yewlɛ bo na sɔ nyi omɛ she lɛ, nyɛ bo na sɔ nyi Jiwheyɛwhe yetɔn. Shigba na ye yi ayixa mɛxe tɔn to zɔnlinzin xoɖo ayixa onu xiawu yetɔn lɛ kpo osunnu yetɔn lɛ tɔn, nyɛ na sɔ hɛn alixo yetɔn wa ota yetɔn titi lɛ ji wɛ Oklunɔ Jiwheyɛwhe ɖɔ. Hwenɛnu wɛ kelubumi lɛ lɔ ze awa yetɔn ɖaga, kɛkɛfɔ lɛ sɔ tin to ye ta gɛ, gigo Jiwheyɛwhe Izraɛli tɔn tɔn sɔ tin to ye ta aga. Gigo Oklunɔ tɔn lɔ sɔ xɛ ji yi aga sɔn gblagbla to ɖaxo lɔ tɔn mɛ, bo shite to osɛn xe tin to hwezɛtɛn to ɖaxo lɔ tɔn dali. ji, gbigbɔ lɔ sɔ ze mi daga bo hɛn mi to numimɔ lɔ mɛ gbɔn gbigbɔ Jiwheyɛwhe tɔn dali na biɔ Kaldea mɛ jɛ ye mɛmɛglɔ lɛ tɔn de. Mɔ wɛ numimɔ he nyɛn ko mɔ hɛ ji sɔn de. Hwenɛnu wɛ nyɛn ɖɔ nu he Oklunɔ ko do hia mi lɛ kpo hlan mɛmɛglɔ tɔn lɛ lɔ. Ni shɛ. Bɔ weta lɔ, sɔ ɖe e ɖiga sɔ, ŋgbɔ do na ɖo nyi mi mɛ ɖo akpa vovo awe. Bɔ un yrɔ ta ɖe na etɔn lɔ, weta Ezekiɛli ta 11 tɔn lɔ wɛ nyi Nuyiwa ehe nyi ogan toxoɖɔgbɛ lɛ tɔn to Jiwheyɛwhe sin nukɔn. Nuyiwa ogan toxoɖɔgbɛ lɛ tɔn to Jiwheyɛwhe sin nukɔn. Bɔ mɛɖe na ɖɔ a, ni vɛ ɖɔ Izraɛli lɔ, toxoɖɔgbɛ sin tito ɖe ma to ye mɛ. Wɛ mi na mɔ lɔ to akpa enɛ ji kɛlɛ ɖiɖe n ko na akpa tintan lɔ, mi ɖo akpa tintan lɔ lalo toxoɖɔgbɛ lɛ tɔn to weta lɔ mɛ ye do ɖɔ na Izraɛli vi lɛ ɖɔ mlɔ jrɛ ma tin na ye, de n ti na ɖo gbaxɔ, ye n ti na ɖo lɛ kɔ a, nítorí xomɛgble Jiwheyɛwhe tɔn tin to fi lɔ, bɔ ye to enɛ ɖɔ kɛlɛ ɖi oxo lalo tɔn bo na ɖo hɛn gbɔjɔgbɔjɔ nu ci kɔ ɖe kpo ɖo ayiha mɛ ɖe to nukun ɖo Jiwheyɛwhe tɔn lɛ mɛ. N xo ɖɛ na we ɖɔ xo yɔyɔ mɛ ɖe a biɔ, oto ɖekpekpe mɛ a tin te, abi nu jijɔ ɖekpekpe mɛ a tin te. N xo ɖɛ na we to Jesu Kristi sin nukɔn mɛ ɖɔ mlɔ Mawu ni xixɔtɔ towe na e nyi toxoɖɔgbɛ lɛ sin ogbe yi ɖɔ sin nuyiwa ɖekpekpe ni ma hɛn onyinan wa Jiwheyɛwhe ɖo blo. Wɛ mi mɔ ɖɔ oxo ɖiɖɔ yetɔn, onuyiwa yetɔn kɛlɛ ɖiɖe mi ɖɔ do to akpa 10 ji, ota 10 ji ɖɔ ye ɖɔ xo na mɛ ɖe ma kpe ɖɔ acɛ ye sɔ to fi ta yi toxoɖɔgbɛ bo tin to azɔn nyinankan wa bo tin to gbe yi ɖɔ tɔ ogbe yi nyinankan lɛ yi kaka bɔ wende Jiwheyɛwhe do to oxo ɖɔ na Ezekiɛli bo to hwɛ lɔ jɛ nɛ, mɛxoxo akuntɔn toxoɖɔgbɛ lɔ ɖokpo lɔ cite bo ja yi bo ku wawu, e ku mɔ kpɔn bɔ xomɛgble Jiwheyɛwhe tɔn nɛ jɛ ji ɖo omɔ nɛ. Bɔ etɛ wɛ mi na mɔ to fi lɛ? Mi na mɔ tɔ jɛ Ezekiɛli tɔn lɔ wa yi, shigba akɔta mitɔn lɛ gbɛ nya akɔta ma, bɔ miwu lɛ yisenɔ wɛ e na jɔ jɛ, azɔn mitɔn wɛ na ɖo xo ɖɛ na toxoɖɔgbɛ lɛ, na ɖo xo ɖɛ na togan lɛ, na ɖo xo ɖɛ na migan lɛ na gbigbɔ Jiwheyɛwhe tɔn ni sigan ɖo gbɔ do ye mɛ, na ye ni sigan ɖo mɔ gbeta ɖagbe yi, gbeta e na hɛn jijɔ wa, gbeta e na hɛn gbega wa, gbeta e na hɛn alafia wa to oto ɖokpo ɖokpo ta, akɔta ɖokpo ɖokpo ta, hwɛndo ɖokpo ɖokpo ta. Bɔ e tin to ta ji, e tin to ta ji. Bɔ bɛ a yi yisenɔ e to egbe bɔ abi a to toxoɖɔgbɛ lɛ mɛ bɔ ɖe jro yɛ ɖo alo biba yi ɖo, a nywɛ ɖɔ mɔ nukun Jiwheyɛwhe tɔn e to ji we, sɔ ɖe a ma nyi Jesu Kristi sɔ nanu sɛ nyi Jiwheyɛwhe sin vi, nukun Jiwheyɛwhe tɔn ɖo kpɔn, bɔ kɛlɛ ɖiɖe e wa bo ɖe jɛ gbangba lalo ehe to gan to yo wo gan toxoɖɔgbɛ tɔn lɛ, mɔ e na ɖe jɛ gbangba nu nyinankan ɖekpekpe ɖe yɛ lɔsu do wiwa he ma zɔn oto ɖe Jiwheyɛwhe ze na ayigba blebu na mɛ lɛ kpo ni sigan ɖo ɖu vivi etɔn zɛnzɛn tlelele, bɔ mi mɛ ɖokpo abi mɛ ɖe abi mi awe yi bo kpa acɛ e ji bo jɛ agla do bo ɖo ɖu. Mi nyɔ ɖɔ Jiwheyɛwhe na wa yi, e na dra mi kpɔn, e na dra mi kpɔn, e na dra mi kpɔn, e na wa dra mi kpɔn, bɔ e do yrɔ mi ɖiɖi lɔkɔ co dra kpɔn, e to si jrɛ ɖo wa, mi ni lɛ kɔ kpɔn emi lɛ, mi ni wa yi Jesu, mi ni hɔn yi su agun lɛ na, ma agun lɛ, agunvi lɛ ni do ɖɛ xo na mi na mi sigan no mɔ alɔgɔ to Jiwheyɛwhe mɛ, na no yi ba si Jesu Kristi ɖɔ wo lɔ nyɛ mɛ vo, mi ma sigan wa nuɖe gbegbe. Sɔ ɖe mi nyɔ we lɔ sɔ, sɔ ɖe stratégie lɛ ye ba ko to école d'administration nationale ɖaxo ɖaxo lɛ do, e ma tin gbigbɔ Oklunɔ tɔn, toxoɖɔgbɛ gan ɖe ma gan wa ɖagbe. Sɔmɔ miwu lɛ mi ɖo na xo ɖɛ na mi, shigba miwu lɛ lɔsu mi ɖo na wa yi hwlɛngan, mi ɖo na wa nyɔ Jiwheyɛwhe, mi ɖo na wa nyɔ Jesu Kristi. Bɔ akpa awetɔ mi ɖo ɖɔ e mi ɖo ɖe tɔn jɛ gbangba nugbo Jiwheyɛwhe tɔn wende yewu lɛ tin bo ɖɔ ɖiɖɔ na mɛ yi ogbeji lɛ ɖɔ ye ma lɛ kɔ ablo, ye ma lɛ kɔ ablo, ye nɔ fi ete dɔn, ye nɔ fi ete dɔn, oto lɔ yewu lɛ co tɔn, Jiwheyɛwhe lɛ kpan omɛ nɛ lɛ bo ɖɔ na Ezekiɛli ɖɔ Ezekiɛli ni ɖɔ ɖo ɖa yi na ye ɖɔ emi na lɛ kɔ na ye wa, emi na sɔ lɛ kɔ na ye wa kɛɖɛ, mi na da ayiha yɔyɔ do ye mɛ, ayiha zannu tɔn lɔ mi na ɖe sɛ bɔ ni ete sɔ wa nyinankan ɖe. Nyina kan yi ni, e na lilɛ, e na yi nuɖe bo yi de kpoto. Ayiha etɔn mɛ na mɔ nu ci wa ɖaxo ɛ emi basi. Bɔ n xo ɖɛ na we to Jesu sin nyikɔ mɛ ɖɔ gbeji sɔ nu ɖe kpekpe mɛ a tin te bɔ ye ma yi etɔ towe na we, ye ma yi nu e jɛ xa we na we, to ehe nyi 2023tɔ lɔ, Jiwheyɛwhe na flin we, Jiwheyɛwhe na flin we, na sunsun adasin na we. Yovo ylɔ ɖɔ restaurateur, mɛ e nɔ jla nu e gble ɖo. Nu ye ko fin do we, nu ye ko ze sɔn asi we, otɛn e jɛ xa we bɔ ye ma ze na we, Jiwheyɛwhe na gɔ ɛ na we to Jesu sin nyikɔ mɛ. E na gɔ ɛ na we to Jesu sin nyikɔ mɛ. E na gɔ ɛ na we, e na su ɛ na we, bo na sunsun adasin na we, bo na jla we ɖo. Ewɔ wɛ nɔ ze matindonɔ, agbatɔnɔ sɔn afin tuntun mɛ bo nɔ ze sin ayi ojan ji kpodo gbɛtɔ ɖaxo ɖaxo, gbɛtɔ yɛyi, klogan kogan lɛ kpo. Mɔ e na basi na yɛ lɔsu to xwe 2023tɔ lɔ mɛ to Jesu sin nyikɔ mɛ. Bɔ mi ma ɖo yi nukɔn to ehe nyi owe ta, ota 11tɔ Ezekiel tɔn lɔ mɛ, mi mɔ ɖɔ mi ma ɖo akpa vovo awe. Akpa tintan mi ylɔ ɖɔ ehe nyi lalo ogan toxoɖɔgbɛ lɛ tɔn ati nugbo Jiwheyɛwhe tɔn. Bɔ lalo lɔ yi lɛ, ye ɖɔ lalo ɖo tomɛ lɛ, nya do gbe do lalo, oylan wa na mɛ lɛ ɖo to ehe nyi osɛn nyina kan lɛ ɖe si ba ti yɔ e ci te bo dawhɛ, dawhɛ titengbe, bɔ nugbo etɔn e wa hɛn jɛ gbangba. Ɖi ehe nyi ɖɔɖayi he wa cɛ, he to cicɛ ɖo mi ji to li, miwu ɖe to Klisti mɛ lɛ mɛ din wɛ yi da yi ha yɔ ɖo miwu ɖe ji. Awo, miwu lɛ ɖe ma tɛ jɛ xa nado nyɔ Klisti lɔ to li lɔ. Ye flin Israeli, wɛ Jesu Klisti wa na hwlɛngan yi ŋutɔ, bɔ Israeli vi lɛ ma lilɛ kpan nukɔn ye mɛ, ku ma lilɛ nado yi ye lilɛ kpan akɔta lɛ, bɔ nyi kpo yɛ kpo he tin to akɔta lɛ mɛ, he ma ko ɖo Ju lɛ sin hun, mi mɔ hwlɛngan to Klisti mɛ egbe wɛ. Finɛ wɛ ehe nyi okpagbe he Jiwheyɛwhe do na Ezekiel ɖɔ Israeli vi lɛ, e wa kaka bɔ a do cicɛ do miwu he tin to akɔta lɛ ji. Bɔ n xo ɖɛ ɖɔ bɔya yɛ mɛɖe a mɔ yi hwlɛngan, bɔya yi toxoɖɔgan gbɛ wa mɔ yi do hwlɛngan, hwlɛngan to taji, a ku ɖo mɔ blo, a ku ɖo mɔ blo. Hwlɛngan a na ɖo nado sigan do mu gbigbɔ kɔkɔ na Jiwheyɛwhe tɔn wa kun ɖe mɛ a na jɛ kpo, bɔ na nɔ to ɖɛ xo na we, bɔ na sɔ to ɖɛ xo na to ɖe mɛ a tin te. Na yinwa, a do yinwa to to nɛ lɛ ta mɛ, akɔta nɛ lɛ ta mɛ, ni sigan yinwa ɖo ɖagbe ji to Jesu sin nyikɔ mɛ. Bɔ na nɔte fi nado xo ɖɛ na ehe nyi omɛ he ye bia nukun na lɛ, mɛ he ye yi etɔn lɛ sɔn ye si, na Jiwheyɛwhe nto li ɖɔ na flin ye to xwe lɔ mɛ. Fiflin lɔ ni titengbe, ni nyi nugbo na ma mi ni tin do kunɖiɖe wɛ cogbɔ xwe na fo ɖɔ a Jiwheyɛwhe flin mi, e ze mi sɔn afin tuntun mɛ bo ze mi sin ayi ɖo ehe nyi gigonɔ lɛ sin ojan ji baba to Jesu sin nyikɔ mɛ. N wa flin to ɖe ce mɛ o kaba lɛ si te le, bɔ mɛmɛsunnu towe lɛ, mɛmɛyɔnnu towe lɛ he ko hɔ gigo etɔn yi sɔn ye si, ye hɔ fɛnu etɔn lɛ yi sɔn ye si to li, mɔ hɔ gble do ɖe na ye bɔ ɖe do na nɔzo etɔn lɛ na jo na ye, ye ko hɛn gble nɛ lɛ tɔn kaka bɔ nu ɖagbe nɛ lɛ flɛ sɔn ye si, bɔ a ka ɖɔ emi na flin ye, nado sigan do suwe na ye, emi na flin ye, nado ze ye sɔn agbanɔ yetɔn lɛ mɛ, agba tata yetɔn lɛ mɛ, bo nado hɛn ye biɔ gigo towe mɛ, kpagbe towe ni cɛ ɖo ye ji to Jesu sin nyikɔ mɛ. Mɛɖe to nuglɔ ɖe mɛɖe kpe ma mɔ, he ye ko ci whɛ da na, e ye ko fin ɖe yi sɔn si, e ye ko fin taɖagbe ɖe sɔn si, n xo ɖɛ na ye mɛ kpo ɖɔ restauration towe ni din ye mɔ to Jesu sin nyikɔ mɛ. N gan mɔ ye mɛ yi restauration ɖaxo adodo kpikpe he nyi Jesu Klisti din ye mɔ na hwlɛngan alindɔn yetɔn lɛ tɔn. Bɔya mɛɖe lɛ ma tɛ sɔ mɔ hwlɛngan bɔ ye tin fasa kusu to to kla lɔ mɛ mɔ kpo, bo tin bo to tɔ lɔ lɛ yewu lɛ co a ma mɔ alɔgɔ ɖe. A ka palaba, n xo ɖɛ ɖɔ alɔgɔ towe ni din ye mɔ to Jesu sin nyikɔ mɛ. Hwlɛngan towe ni xo hɔn na ye na ma ye ni mɔ hwlɛngan, na ma ni sɔ ze ye sɔn gbɔn yetɔn lɛ mɛ nado la xo na ye bo ɖo tɛnmɛ na ye ɖo fi gigo tɔn to Jesu sin nyikɔ mɛ. Mɔ n xo ɖɛ na toxoɖɔgbɛ lɛ to France fi, to eyin Benin to, to acɛkpikpa francophonie tɔn lɔ mɛ, to monde entier lɛkpo mɛ, a da ye hayɔ ɖo yewu lɛ, ɖɔsu mɛ, kpe xa ye, kpe xa ye, kpe xa ye, kpe xa ye, kpe xa ye na yi hwlɛngan Jiwheyɛwhe. A ɖike ye ku ɖo mɔ blo, a ɖike ye to nukɔn yi to ehe xo na mɛ makpe makpe lɛ mɛ he ma hɛn gbɛ wa na akɔta lɛ blo. A dua ye xa ye to baba se bo do acɛ ji. To Jesu sin nyikɔ mɛ wɛ n xo ɖɛ lɔ te. Mɛ wanna ɖe a to ogbe ce se ɖo mɔ, n ka sɔ yi nukɔn hugan mɔ. Yi n do towe ce, sɔ yi n do hwlɛngantɔ Klisti Jesu tɔn. E sɔ yi wu ɖe bo to jlɛ mitɔn, ojlɛ mitɔn gbɛ kpo gbɛ soge kpo mɛ.